Odokké sé, nada ka katok angkono kutta sala kono. Kiping odung odokké, méyum darto dargél achogo, yuptung komna achogo. Kai ma ka, aipé dhor dhorai dhorka asiné kam. Asin jaipé ma boda aksa dhomung gél asin dhor. Hello, Mising régam appíng kukruk suri Bishwa kai channel sopé, sorry, aro ka buré dungai, video kané takam nopé, odokké supak Magém ugam tobong, ugam na odokké supak kangkanopé, dékuk tobong, odokké démi pita supak kiping odung, odokké méyum darto dargél achogo, yuptung komna achogo, police toko, odokké alise, banggamang aiyopé nolum méyum dekai bika kangkanopé Mag dém odokké supak, ungnam nam kangkanopé nolum dekai pénam odokké sé kangkanopé ugladung, odokké kato, sé kangkanopé ugladung, odokké sé, édémung nolum dekai péna silo ngo, ako, ekdom kostra gumsi nolum dekai binam loyang, gédung odokké kapé kapé achogo, kalik pulai arang. Ka méyum ka darbom sulang odokké ya:mém tu lagidak Mag sém darbom sulang, méyum darbom sulang odokké kangkanopé silong to asin kam bol. Silo ngolu aidupé asin jampé porung odokké silong bilai lo ek bosor mur do ila. Ol Magko airu kangkan kang bitito. Odokké méyum sagoli bo sila émpé ngolu dopso likto. Erepé darman dumana sira rokom dopé ngolu dupu ladung. Odokké kayo, odokké na baru. Odokké kangkanopé, odokké sémupé, royampopé, appíng kolopé, odokké Mag Bihulopé asin am seglik dung, odokké kangori pola kapakar aro oinu tani iko taggo pola. Odokké supak ngolukké Krishna Pegu bolok busin kipulung, kapé odokké. Appíng kolopé Mag Bihu asin am seglik dung, odokké anci da usura girung, odokké oi guru moru kam dampé kumbik kong. Odokké noming méyum nom targa, noming tatmoru méyum. Hadik servis akono ko. Sagoli okkom dopso ngan api asur len cuk toko. Bostu dé mane dopsoma kintu broiler ém. Oka attangor ka broiler ém, odokké dopsonam ka. Dopsonam katoma. Dopso. Méyum kita targa. Méyum. Kan teko ko yupta ka, yupta, yupuri supak to pila, dekaila to mane. Langkol buku naru odokké Bishwa kai bilang kanpoyépé video laso ko katu tu mane. Mag sém romna daga, sé dekai biga odokké no, rom kai Mag, aipé dhor dhorai dhorka asiné kam bol. Asin jaipé ma boda aksa dhomung gél asin dhorka. Dhor dhorai dhorka. Dhorka. Odokké, mane rom? Mo milbo tam romnikka baro ruktum kato. Dhorka aiyo pé. Dhorka. Dhorka, odokké biru biru romka kayu kangkanopé odokké. Aipé dhorka na pila asin sikris, polung. Dom gél asin, méyum porung am chezre, okam, apne kindak, odokké, ugladung, odokké sé kato. Sanada, odokké sé kato, milboré kangkanopé ugladung, odokké ngolukké, apong daitto ré Hemku Birang nam, bulu bozar komar, ajin tak nam, bulu daitto ré gele rong, odokké, ngolukké, Umesh Pegu, odokké, Kumruk sudung Bishwa kai, hidup sudung sé appíng kané appíng. Odokké agér gernam doying boto. Mag sém kangkan pung moto, agér ma patang boto. Doi dé, gersa do kom lupé mono to arai da kadang lumamong baru, méyum kolok kolok ma baru ngolu pangka, néré mo pangka odokké ngolukké dino tai milboném pangka. Odokké dino pala baru yuma dopé aiyo pagérém gerdo bonna. Prothom oka odokké prothom. Podong ola mane ngoluk mai bomna mata MP gíla ngolukké ajok lenggamka sin singi singai. Aikan aikan bomna risor kolok. বহু ধন্যবাদ। Mane dhonnobad dubonna. Aikang émna hoy bona. Odokké appíng kangkan. Channel sé appíng subscribe bilang, like bilang, share bilang, émna appíng kolopé kumdubona. Odokké kangkanopé lubito, odokké bulu kangkanopé daitto mujila agérém gera dong mai. Odokké ngolukké aru poisa ngolukké manager ampida poisa sin kangkanopé sombali bomné, ngolukké tanik tanggo dung bumsin kangkin subo odokké ajoko. Odokké ngoluk dolu so botté ya:me pidak sé bulu odokké kai bulum botté ya:me pidak. Odokké sémupé ngolukké kangkanpé ngoluk Mag sém success moto kangkanopé dormoto, odokké sokkit ko dorka asin do mo apan po to. Siloké Mag Bihu. Ngolu silo meji sém romna aipé excited dung, mane karon émpé ngolukko okri raijé homagom na, kangkanpé ngoluk meji sém romnella, kangkanpé doge tíngge langan supak. Olok tolokké raijor akhirbad ko langkap gíné, kangkanpé gíge langkula, kangkan pukumarang, ba matric porikang bipéné, ba higher secondary porikang bipéné kumkap gílen dung. Édém bulum ngoluk raijé kangkanpé akhirbad bigel mélik dungku, aru ngoluk mímbír ya:me kangkanpé bum aikam kola pass la gílangku kamna ngoluk meji romko lottu so ngolu bulum akhirbad ko bigela bulum mélik dung. Odokké ngoluk sé YouTube channel Bishwa kai bítu yumalokké rol dekai bilai do subomna aikampo kasi mosi bomdung. Oke bík YouTube channel sém séko séko kané doji. Aiyopé like bilangka, comment bilangka, share bilangka, aru subscribe bilangka. Odokké kangkanopé lubito odokké aru oino aru sémbumpényam lucho luyangné tani dudibo pare. Ona bulum sin kangkanopé tayé odokké ajoko kangol. Odokké ngolukké sém Mag sém kangkanpé agér gerren boné ngoluk gílen daglen boné ngolukké Ratul miso bí dung. Odokké bígim poisang kídí jugar ka odokké Mag ísing langkabo jerkabo émna ngolukké gílenbo daglen boné ngolukké dolulo lagi rula kan tiné ko. Odokké ngolukké Ratul miso bí. Kumri sutodung ngo Bishwa kai YouTube channel sopé odokké. Oke, no sokkítuko Magém kangkanpé agérém gerbomto. Oke, donam tínam obam motomang. Odok agom kídí lupoko. Odok agom kídídém so aipé ngolu aipé ibomna dung odokké raijé mane appíngé keti gela ngolu édémupé singém langgela odokké ngolukké collection gela édémupé mojapé ngolu silolopé agér tarung gerla dung odokké. Okoré me lebo nai. Appídé mola aikam popé gerto odokké adon aru appíng milila. Ngolu édémupé ngolu poisa tulinam sin mane goton ka ngolukké sisa ya:me president secretary ame goton ka goton na édémupé ngolukké solitil dung supaklopé odok kapung agéré mane odok bini okka odokki president secretary dokki mane odok joriyote mane okkarajya success dagbo na. Raijé édém pilakbo na. Odokké édému okkala dulu. Odokké no lékondo ka achok lékondo ka. Lékondo mane aru ei bosor ngolu sémpé usango tak sémpényam aiyarupé lékondo ngolu ipé mé sesta odokké. Édémupé appíng ngolu Jonghli office sisa ya:me appíng mímbír ya:meé kidil dulu aru sémpényam ngolu akbaril diya ngolu. Mano kangkanopé odokké lubito, odokké supak, video sém baja kucin arai mayébong soglo, mayébong odokké appíng kolopé, ba video sém kapo kapo like and comment, subscribe toka, share kotok, jate ngolu Mising régam minta tiste, kini sudah appíng kolopé odokké bye bye.